ⴰⴷ ⵏⵙⴼⵍⴷ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵖⴰⵙⵙⴰ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⴰⴷⵖⴰⵔ ⵍⵍⵉ ⵉⵎⵎⵓⵜ ⵏⵉⵍⵙⵓⵏ ⵎⴰⵏⴷⵉⵍⴰ, ⴰⵏⵎⵖⵓⵔ ⵏ ⵜⴳⴷⵓⴷⵜ ⵏ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. ⵎⴰⵏⴷⵉⵍⴰ ⵉⵎⵎⵓⵜ ⵅ 95 ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. ⵎⴰⵏⴷⵉⵍⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⵜⵉ ⵉ ⵜⵏⵎⵖⵓⵔⵜ ⵏ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 1994. ⴰⵔⴳⴰⵣ ⴰ ⵉⴳⴰ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵜⵍⴻⵍⵍⵉⵜ ⴷ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ. ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏⵏⵙ ⵜⵜⵡⴰⴳ ⵉⴷⵊ ⵓⴷⵍⵉⵙ ⵙⵎⵉⵜ ⵏⵏⵙ, ⵢⵓⵔⵉ ⴳⵉⵙ ⵉⴷⵊ ⵓⴳⵣⵣⵓⵎ ⵏⵏⵙ ⴱⴰⵔⴰⴽ ⵓⴱⴰⵎⴰ, ⴷ ⵉⵏⵏⴰ ⵖⵉⴼⵙ ⵛⴰ ⵏ ⵉⵡⴰⵍⵉⵡⵏ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵉⵙⴱⴰⵢⵢⴰⵏⵏ ⵎⴰⵙ ⴰⵏⵎⵖⵓⵔ ⴰ ⵜⴰⵡⵍⴰⴼⵜ ⵏⵏⵙ ⵜⵎⵇⵇⵓⵔ ⴳ ⵓⵎⵢⴰⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ. ⵎⴰⵏⴷⵉⵍⴰ ⵉⴽⴽⴰ ⵉⴳⴰ ⴰⵎⵙⵍⴰⵢ ⴳ ⵓⵎⵓⵍⵍⵉ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⴷ ⵉⵣⵔⵉ ⵜⴰⵏⵎⵖⵓⵔⵜ ⵏ ⵍⴽⵓⵏⴳⵔⵉⵙ ⴰⵎⴰⴷⴰⵏ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 1955. ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 1961 ⵏⵉⵍⵙⵓⵏ ⵎⴰⵏⴷⵉⵍⴰ ⵉⵣⵔⵉ ⵜⵉⵣⵉ ⵏ ⵍⵃⴱⵙ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ 27 ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵙⵎⵖⵓⵔⵉⵏ ⴳ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏ ⵏⵉⵍⵙⵓⵏ ⵎⴰⵏⴷⵉⵍⴰ, ⵜⵉⵏ ⵏⵓⴱⵍ ⵏ ⵓⴼⵔⴰ ⴷ ⵜⵙⵎⵖⵓⵔⵜ ⵏ ⵜⵍⴻⵍⵍⵉ, ⵎⴰⵢⴷ ⵉⴳⴰⵏ 250 ⵏ ⵜⵙⵎⵖⵓⵔⵜ. ⵎⴰⵏⴷⵉⵍⴰ ⵉⴽⴽⴰ ⵉⴳⴰ ⴰⵏⴱⴳⵉ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 1994, ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵍⵍⵉ ⵉⵎⵎⵉⴳⴳⵉⵔ ⴰⴽⴷ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵍⵃⴰⵙⴰⵏ ⵡⵉⵙⵙ ⵙⵉⵏ. ⵜⴰⵏⴱⴳⵉⵡⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ ⵏ ⵎⴰⵏⴷⵉⵍⴰ ⵜⴷⴷⴰ ⴷ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 2005 ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵙⴱⴰⵢⵢⵏ ⵉⵣⴷⴰⵢⵏ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵍⵍⵉ ⵍⵍⴰⵏ ⵏⴳⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. ⴰⵙⵙⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵉⵙⵙⵉⴼⴹ ⵉⵛⵜ ⵏ ⵜⴱⵔⴰⵜ ⵏ ⵍⵄⵣⵓ ⵉ ⵜⵡⵊⴰ ⵏ ⵏⵉⵍⵙⵓⵏ ⵎⴰⵏⴷⵉⵍⴰ, ⴰⵔⴳⴰⵣ ⴰ ⵍⵍⵉ ⴼⴼⵖⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵏ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⴰⵙⵙⴰ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵕⵥⵎ ⴰⵎⵣⵔⵓⵢ ⵏⵏⵙ ⵉⵙⴱⴰⵢⵢⵏ ⵅⴼ ⵜⵉⵔⵔⴰ ⵏⵏⵙ. ⴱⴰⵔⵉⵣ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ ⴰⵖ ⵜⵙⵙⵏⵜⵉ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴷ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵍⵉⵍⵉⵣⵉ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵔⴰ ⵉⵙⴰⵡⵍ ⴼ ⵓⵙⵇⵙⵉ ⵏ ⵍⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵓⴼⵔⴰ ⵖ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. ⵎⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰⵏ 40 ⵏ ⵉⵏⵎⵖⵓⵔⵏ ⴷ ⵉⵎⴰⵡⴰⵙⵏ ⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⴰ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ ⴰ ⵢⵉⵍⵉ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⵍ ⴳⵔⴰⵜⵙⵏ. معترف به كدولة. ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵜⵜⵓⵙⵙⴰⵏ ⵖ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵎⴰⵙ ⴷⴰⵔⵙ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵏⵏⵙ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴳⵓⵜⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰ ⵜⴰⵡⵙ ⵉ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⴰⴷ ⵓⵔ ⵏⵜⵜⵓ ⵓⵍⴰ ⴰⵡⴰⵍ ⵉⴼⴰⵡⵏ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵍⵍⵉ ⴱⴷⴷⴰ ⵉⵙⴰⵡⴰⵍⵏ ⴼ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴳⵔⴰⵜⵏⵖ ⴷ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. ما هو مرتبط بالاستقرار. ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷⴰⵔⵙ ⵢⵓⵡⵏ ⴷⴷⵓⵔ ⴷ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⴰⵛⴽⵓ ⵉⵍⵍⴰ ⵖ ⵢⴰⵜ ⵜⵙⴳⴰ ⵜⴰⵙⵜⵔⴰⵜⵉⵊⵉⵜ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵜⵍⵍⴰ ⵜⵖⵡⵡⴰⵖⵜ, ⴷ ⵎⴰⵢⴰⴷ ⵉⴼⴽⴰ ⵢⴰⵙ ⴰⵏⵙⴰ ⵏⵏⵙ ⴳⵔ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⵜⵜⵓⵙⵙⴰⵏ ⵎⴰⵙ ⵉⴳⴰ ⴰⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⵏⵏⵙ ⵙ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵣⵓⵏⴷ ⵍⵍⵉⵖ ⵢⵉⵡⵙ ⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵍⴽⵓⵜ ⴷⵉⴼⵡⴰⵔ. ⴰⴷ ⵓⵔ ⵏⵜⵜⵓ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵖ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏ ⵓⴼⵔⴰ ⴷ ⵓⵃⴹⵓ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖⵏ. La crise ivoirienne, le Maroc a ⵍⵍⵉⵖ ⵜⵍⵍⴰ ⵜⴰⵙⵙⴰⵙⵜ ⵖ ⵍⴽⵓⵜ ⴷⵉⴼⵡⴰⵔ, ⵀⴰⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵏⵜⵜⴰⵏ ⴰⵢ ⵉⴱⵉⴷⴷⵏ ⵢⵓⵡⵏ ⵓⴱⴷⴰⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵢⵓⵔⵔⵉ ⵓⴼⵔⴰ ⴷ ⵍⴰⵎⴰⵏ ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⴷ ⵎⴰⵢⴰⴷ ⵓⵔ ⵜ ⵊⵊⵓ ⵏⵜⵜⵓ. ⴰⵙⵇⵇⵉⵎ ⴷ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵍⵉⵍⵉⵣⵉ ⵉⵕⵥⵎ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵏⵏⵙ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ, ⴷⵖⵉⴽ ⵔⴰ ⵉⵙⵎⴳⵔⵓ ⵖ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴷ ⴰⴼⵏ ⵉⴼⵙⵙⴰⵢ ⵉ ⵉⵙⵇⵙⵉⵜⵏ ⵍⵍⵉ ⵉⵙⴰⵡⴰⵍⵏ ⴼ ⵍⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵓⴼⵔⴰ ⵖ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. ⴽⴽⵓⵥ ⵉⵎⵙⴰⵙⴰⵜⵏ ⵏ ⵜⵎⵓⵏⵜ ⴰ ⵅ ⵜⴳⴰ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⴷ ⵓⵙⵎⵓⵏ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ ⵜⵉⵔⵔⴰ ⵏ ⵓⴼⵓⵙ ⵉⴹⴳⴰⵎ ⵅ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⵙ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵎⵍⵢⴰⵔ ⵏ ⴷⵔⵀⵎ ⵍⵍⵉ ⵔⴰ ⵉⵡⴰⵜⵜⵙ ⵉ ⵓⵙⴱⵓⵖⵍⵓ ⵏ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ. أربع اتفاقيات لهبات بمبلغ 1 ⴽⴽⵓⵥ ⵉⵎⵙⴰⵙⴰⵜⵏ ⵏ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵢⵓⴼⴰⵏ ⵎⵍⵢⴰⵔ ⵏ ⴷⵔⵀⵎ, ⵉⵎⵙⴰⵙⴰⵜⵏ ⵍⵍⵉ ⵔⴰ ⵉⵡⴰⵜⵜⵙ ⵉ ⵓⵙⵖⵓⴷⵓ ⴷ ⵓⵙⴱⵓⵖⵍⵓ ⵏ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⵣⵓⵏⴷ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⴷ ⵓⵙⵓⵔⵙ ⵏ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⴷ ⵓⵙⵖⵓⴷⵓ ⵏ ⵡⴰⴷⴷⴰⴷ ⵏ ⵜⴷⵔⴰⵡⵉⵏ ⵎⵥⵥⵉⵢⵏⵉⵏ ⴱⴰⵀⵔⴰ, ⵜⵉⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵥⵍⵉⵏⵉⵏ ⵙ ⵍⵉⴷⴰⵔⵜ. إدارة في إطار برنامج حكامة. ⴰⵙⵎⵓⵏ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ ⵉⵙⴷⴷⵉⴷ ⴷⴰⵅ ⵙ ⵉⵎⵙⴰⵙⴰⵜⵏ ⴰⴷ ⵍⵢⴰⵇⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⵅ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⵍⵍⵉ ⵏⵏ ⴱⴷⴷⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰ ⵉ ⵜⵏⴼⵍⵉⵜ ⵅ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ. Ce sont quatre domaines. ⴽⴽⵓⵥ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵙⵜⴰⵡⵀⵎⵎⴰⵏⵉⵏ ⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵓⵍⴰ ⵉⵎⴰⵍ, ⵉⵙⵙⵓⵙⵎ ⴰⵅ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵍⵍⵉⵅ ⵏⴳⴰ ⵜⵉⵔⵔⴰ ⵏ ⵓⴼⵓⵙ ⵉ ⵉⵎⵙⴰⵙⴰⵜⵏ ⴰⴷ. En situation de signer ces quatre conventions. ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵎⵍⵢⴰⵔ ⵏ ⴷⵔⵀⵎ ⵔⴰⴷ ⵜⵜⵓⴱⴹⵓ ⴼ ⴽⴽⵓⵥ ⵉⵙⵖⵓⵏ ⵜⵜⵓⵢⵏⵏⴰⵏⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵅ ⵏⵜⵜⴰⴼⴰ ⵓⵍⴰ ⵜⴰⵢⵔⵣⴰ ⴷ ⵓⵙⵙⵓⴽⴼ ⵏ ⵜⵄⴰⵎⵉⵜ. ⴳ ⴰⵢⵜ ⵎⵍⵍⵓⵍ ⵉⴼⵜⴽ ⵓⴼⵙⴰⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵍⵅⵓⴹⵔⵜ ⴷ ⵉⴳⵓⵎⵎⴰ ⵅ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵏⵏⵙ ⵜⵉⵙⵙ 11. ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵜⵉⵇⵏⵉⵢⵉⵏ ⵜⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵉⵏ ⴽⵛⵎⵏⵜ ⴳ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⴰⴷ ⵃⵓⵎⴰ ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ ⴷ ⴽⵓⵍ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵉⵅⴷⵎⵏ ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵉⵏⵏ ⵎⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⴳ ⵓⴱⴰⵔⴰⵣ ⴰ. التقنية هذه باش يعرفوا. ⴰⵔ ⵏⵜⵜⵙⵅⴷⴰⵎ ⵜⵜⵉⵇⵏⵉⵜ ⴰ ⵃⵓⵎⴰ ⴰ ⵏⵉⵙⵙⵉⵏ ⵍⵇⴷⴷ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵏⵣⴰⵢⴷ. ⵢⴰⴽ ⵜⵉⵍⵉ ⵜⵢⴰⴼⵓⵜ ⵏ ⵓⴼⴰⵔⵙ ⵜⵖⵓⴷⴰ ⴷ ⴱⴰⵛ ⵜⴽⴽⵙⵜ ⵜⵉⵎⴰⴹⵓⵏⵉⵏ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵉⵍⵉⵏ ⵉⵎⴰⵙⵙⵏ ⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵏ. تقنيات بحال هادو. ⴰⴼⵙⴰⵔ ⴰ ⵏ ⵜⴼⵍⵍⴰⵃⵜ ⵉⵙⵙⵏ ⵜⴰⴷⵔⴰⵡⵜ ⵏ 250 ⵉⵏⴱⴷⴰⴷ ⴳ ⵓⴱⴰⵔⴰⵣ ⴰ, ⴷⴷⴰⵏ ⴷ ⴳ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 220 ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⵎ ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ ⴷ ⵉⵙⴱⴰⵏⵢⴰ. ⴰⴼⵙⴰⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵍⵅⴹⵔⵜ ⴷ ⵉⴳⵓⵎⵎⴰ ⵉⴳⴰ ⵉⴷⵊ ⵓⴼⵙⴰⵔ ⵉⵙⵜⴰⵡⵀⵎⵎⴰⵏ ⵉ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵉⵅⴷⴷⵎⵏ, ⴷⵉⵅ ⵍⵍⴰ ⵜⵜⵉⵙⵙⵉⵏⵏ ⵎⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵍⵅⴹⵔⵜ. ⵏⵉⵡⵉ ⴷ ⴰⴽⵉⴷⵏⵅ ⴽⵛⴷ ⵏ ⵎⴰⵟⵉⵛⴰ ⵍⵍⵉ ⵜⵜⵚⴰⴼⴰⴹ ⵖⵔ ⴱⵕⵕⴰ, ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⴼⴰⵔⵙ ⵜⵜⵉⵔⵉⵏ ⴰⵢⵜ ⵓⴼⴰⵔⵙ ⵏ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ. 11 ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵉⵣⵔⵉ ⵓⴼⵙⴰⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵍⵅⴹⵔⵜ ⴷ ⵉⴳⵓⵎⵎⴰ ⴳ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵏⵏⵙ, ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⴷⴷⵓ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⴱⴰⵢⵏ ⴰⴼⴰⵔⵙ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵙⵓⵙ ⵎⴰⵙⵙⴰ ⴷⵔⵄⴰ ⵍⵍⵉ ⵉⵙⵙⵓⴼⵓⵖⵏ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 60 ⴳ ⵍⵎⵢⴰ ⵣⴳ ⵍⵅⴹⵔⵜ ⴷ ⵉⴳⵓⵎⵎⴰ ⴳ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵣⵖ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 2008, ⴽⵔⴰⵢⴳⴰⵜⵜ ⴰⵙⵙ ⴰⵔ ⵙⵙⴱⵔⴰⴽⵏ ⴽⴽⵓⵥ ⵉⵎⴰⵣⵣⴰⵍⵏ ⵏ ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵏ ⵚⵚⵃⵕⴰ ⵜⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵜ ⵍⵍⵉ ⵙⵡⵓⵔⵉⵏⵉⵏ ⵖ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜ ⵍⵡⴰⵙⵉⵟ ⵖⵉⴷ ⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵍⵄⵢⵓⵏ, ⴰⵔ ⵙⵙⴱⵔⴰⴽⵏ ⵉⵙⵎⵓⵎⵎⵓⵢⵏ ⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⵏⵏⴰ ⴷⴰⵔ ⵉⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵏ ⴷ ⴽⵔⴰ ⵖ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜⵉⵏ ⵏⵖⴷ ⵍⵉⴷⴰⵔⴰⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵍⵍⵉ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⵎⴰⴷ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 300 ⵓⵙⵎⴰⵎⵎⵉ ⴰⴷ ⵜⵏ ⵉⴷ ⵉⵍⴽⵎⵏ. توصلنا الحمد لله لتحقيق نتائج. ⵏⵥⴹⴰⵕ ⴰⴷ ⵏⵍⴽⵎ ⵜⴰⵢⴰⴼⵓⵜ ⵉⵃⵍⴰⵏ, ⵙⵡⴰ ⵏⵉⵜ ⵖ ⵎⴰ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵖ ⵓⵏⵢⴰⵍⴽⴰⵎ ⴷ ⵎⴷⴷⵏ ⵓⵍⴰ ⴷ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜⵉⵏ ⴷ ⵍⵉⴷⴰⵔⴰⵜ. بالشكايات التي نحيلها عليها. لما يتقدم بهذه الشكاية نقوم بدراسة. ⵉⴽ ⵏⵏⴰ ⵖ ⴷ ⵉⵍⴽⵎ ⵓⵙⵎⴰⵎⵎⵉ, ⴰⵔ ⵜ ⵏⵉⵜ ⵏⵜⵜⴰⵣⵏ ⵉ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜⵉⵏ ⵏⵖⴷ ⵍⵉⴷⴰⵔⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵙ ⵉⵜⵜⵛⴽⴰ ⵡⴰⵏⵏⴰ ⴰⵖ ⴷ ⵉⵍⴽⵎⵏ, ⴰⵔ ⵏⵜⵜⵇⵇⵍ ⵉ ⵍⵎⴷⵉⵏⵜ ⵙⵎⴰⵔⴰ ⴰⴷ ⴰⵖ ⴷ ⵉⵏⵉⵏ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴰⵖ ⴷ ⵏⵏⴰⵏ ⵏⴰⵣⵏ ⵜ ⵉ ⵖⵡⴰⵍⵍⵉ ⵉⵙⵎⵓⵎⵎⵓⵢⵏ. من طرف الإدارة المشتكى بها نقوم بإبلاغه فورا للمشتكي. ⵜⴰⵙⵏⵜⵓⵜ ⵍⵡⴰⵙⵉⵟ ⵜⵙⵃⵉⵢⵢⵍ ⵖⵉⴷ ⵖ ⵍⵄⵢⵓⵏ ⵉⴹⴳⴰⵎ ⵢⴰⵏ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⵓⵏⵢⴰⵍⴽⴰⵎ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵏ ⵙⵓⵍ ⵎⴷⴷⵏ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵢⴰⴷ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵍⵍⵉ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴼ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜ ⴰⴷ. هو الجديد التواصل من بعد. ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⵏ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⴰⴷ ⵏⵙⵡⵓⵔⵉ ⴰⵏⵢⴰⵍⴽⴰⵎ ⴷ ⵎⴷⴷⵏ ⴷ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵉⴼⴼⵓⵙ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵍⵍⵉⵖ ⴷ ⵉⴼⴼⵓⵖ ⴹⴹⴰⵀⵉⵔ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵍⵍⵉ ⵉⵍⵇⵎⵏ ⴷ ⵍⵍⵉ ⵉⵙⵙⵉⵎⵖⵓⵔⵏ ⵜⵓⴳⴳⴰⵙ ⴷ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵍⵍⵉ ⴼⵍⵍⴰⵖ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴰⵙ ⵜⵏⵙⴰⵍⴰ. ديال العمل اللي هي أهم. ⵜⴰⵙⵏⵜⵓⵜ ⵍⵡⴰⵙⵉⵟ ⵙⵓⵍ ⴰⵔ ⵏⵉⵜ ⵜⵜⴳⴳⴰ ⵜⴰⵡⴳⴳⴰⵙ ⵏⵏⵙ ⵖⵉⴷ ⵖ ⵍⵄⵢⵓⵏ ⵣⵓⵏⴷ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵏ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⴰⴷ ⵜⵣⴷⵉ ⵉⴼⴰⵍⴰⵏ ⵓⵏⵢⴰⵍⴽⴰⵎ ⴳⵔ ⵎⴷⴷⵏ ⴷ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜⵉⵏ ⴷ ⵍⵉⴷⴰⵔⴰⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⴰⵍⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⴷⴰⵡⴷ ⴱⵏ ⴱⴰⵔⵓⵅ, ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵍⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵡⵓⴷⴰⵢⵏ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⵍⵍⵉ ⵉⵣⴷⵖⵏ ⵖ ⵓⴳⵏⵙ ⵓⵍⴰ ⴱⵕⵕⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵎⵓⵏ ⴽⵔⴰⵢⴳⴰⵜⵜ ⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ ⴷⵓⵊⴰⵏⴱⵉⵔ ⵖ ⵓⴷⵓⵡⵡⴰⵔ ⵏ ⵜⵉⵏⵣⵔⵜ ⵍⵍⵉ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖ ⵜⴰⵔⵓⴷⴰⵏⵜ. الفرحة دي فرحوا بينا ملي دخلنا. ⵙ ⵍⴼⵕⵃⵜ ⴷ ⵜⵓⵎⵔⵜ ⵙⵙⴱⵔⴽⵏ ⵙⵔⵖ ⵍⵍⵉⵖ ⴷ ⵢⴰⴷ ⵏⵍⴽⵎ. ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵉⵖⵣⵉⴼ ⵕⴱⴱⵉ ⵖ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏⵏⵙ. ربي يطول عمره. Même si on a quitté le Maroc. ⵎⵇⵇⴰⵔ ⵏⵍⵍⴰ ⵖ ⴱⵕⵕⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⴰⵔ ⴱⴷⴷⴰ ⵏⵙⵡⵉⵏⴳⵉⵎ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⵍⴰⵚⵍ ⴷ ⵉⵥⵓⵕⴰⵏ ⵏⵏⵖ. ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵜⵜⵓⵙⵙⴰⵏ ⵎⴰⵙ ⵜⴳⴰ ⴰⴽⴰⵍ ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⴳⵔ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵎⵉⴷⴷⵏ, ⵉⵎⵓⵙⵍⵎⵏ ⴷ ⵡⵓⴷⴰⵢⵏ ⴷ ⵉⵕⵓⵎⵉⵢⵏ. ⴰⵔ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⵜⵎⵓⵏⴰⵏ ⵖ ⵡⴰⴽⴰⵍ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⴷ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵉⴳⴰ ⵉⵏⵉⴳⵉ ⴼ ⵎⴰ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ. المرة الأولية دي جيت في الهيلولة. ⵜⵉⴽⴽⵍⵉⵜ ⵉⵣⵡⴰⵔⵏ ⵍⵍⵉⵖ ⴷ ⵓⵛⴽⵉⵖ ⵙ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵙ ⵓⵍⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⴷ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵥⵕⵖ ⵎⴽⵍⵍⵉ ⵜⴳⴰ. ⵎⴰⵢⴰⴷ ⵉⴳⴰ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⵔ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵉⵙⵎⵓⵏⴰ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴽⵔⴰ ⴳⴰⵏ ⴷ ⴽⵔⴰ ⵖ ⵍⵍⴰⵏ. لأن فيه المصلحة ديال جميع الأطراف. ⴰⵍⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵡⵓⴷⴰⵢⵏ ⵍⵍⵉ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖ ⵜⴰⵔⵓⴷⴰⵏⵜ ⵢⴰⵏ ⵖ ⵜⵎⵉⵜⴰⵔ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⵕⵥⵎ ⵜⴰⴳⴳⵓⵔⵜ ⵏⵏⵙ ⵉ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⵉⵡⵙⵙⵏⵉⵡⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵍⵍⴰⵏ ⵖ ⵓⴳⵏⵙ ⵓⵍⴰ ⴱⵕⵕⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⴷ ⵍⵎⵓⵅⵔⵉⵊⵉⵏ ⴷ ⵍⵎⵓⵏⵜⵉⵊⵉⵏ ⵏ ⵙⴽⴰⵏⴷⵉⵏⴰⴼⵢⴰ ⵙⵙⵎⵖⴰⵏ ⵣⴰⵢⵙⵏ ⵉⴹⵏⵏⴰⴹ ⴷⴳ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⴷⴰ ⴷⵉ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ. ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⵏ ⵙⴽⴰⵏⴷⵉⵏⴰⴼⵢⴰ ⴰⵎⵣⵔⵓⵢ ⵏⵏⵙ ⴷ ⴰⵇⴱⵓⵔ ⵓ ⵉⵜⵜⴰⵃ ⵉⵎⵖⴰⵔ ⴽⵓⵔ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. ⴷⵉ 10 ⵉⵙⴳⴳⵓⵙⴰ ⵉⵏⴳⴳⵓⵔⴰ ⵛⵛⵖⵔ ⵏⵏⵖ ⴷⵉ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⵉⵎⵖⴰⵔ ⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵓ ⵢⵢⵎⴰ ⵎⴰⵎⵛ ⵜⵏⵏⴰ. ⴼⵕⵃⵖ ⴰⵔⵎⵉ ⴷⴰ ⴷ ⵓⵙⵉⵖ ⵛⴰⵔⵛⵖ ⴷⴳ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ. ⴰⵔⵃⴱⵏ ⵣⴰⵢⵏⵖ ⴷⴰ ⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ. ⵉⵙⵎⴰⵡⵏ ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵏ ⵏ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵜⵜⵡⴰⵔⴰⵏ ⴷⵉ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⵏ ⵙⴽⴰⵏⴷⵉⵏⴰⴼⵢⴰ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⵉⵙⵙⵢⵎⵏ ⵎⴰⵎⵛ ⵜⵏⵏⴰ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰ ⵏⵏⵙ ⵙ ⵓⵙⵏⴼⵍⵓⵍ ⵉ ⵖⴰ ⵢⵊⵊⵏ ⵖⴰ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⵏⵏⵙ. ⵖⴰⵔⵙⵏ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵖⴰⵔⴰⵙ ⵏⵙⵏ ⵉ ⵣⵉ ⵅⴷⴷⵎⵏ ⵍⴰⴼⵍⴰⵎ, ⵏⵉⵀⵏⵉ ⵅⴷⴷⵎⵏ ⵎⴰⵎⵛ ⵏⵏⵖⵏⵉ ⵓ ⵙⵙⵏⵏ ⴰⴷ ⵙⵙⵢⵎⵏ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰ ⵏⵙⵏ, ⴰⵙⵏⴼⵍⵓⵍ ⵏⵙⵏ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⴷ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ. ⴰⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⵏ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ ⵉⵙⵙⵎⵖⴰⵔⴰ ⵙ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵜⴰⵡⵙⵙⵏⴰⵜ. ⴰⵡⴰⵔⵏⵉ ⵙⴽⴰⵏⴷⵉⵏⴰⴼⵢⴰ, ⵎⴰⵏⵉ ⵙⵙⵎⵖⴰⵏ ⵙ ⴱⵉⵍ ⴰⵡⴳⵓⵙⵜ ⴰⵏⵎⵖⵓⵔ ⵏ ⵍⴱⵉⵄⵜⴰ ⵏⵙⵏ, ⵊⵊⵉⵏ ⴰⴷ ⵙⵙⵎⵖⴰⵏ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵙ ⵍⴰⵔⵊⴰⵏⵜⵉⵏ.